I khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow ap ya ki khubor ha u new channel. Ki khubor kiwa kwah u pynsniaw cha phi wa chem dang tam 200 tylli ki met yap wa khlem sula khlem that, khlem nood khlem khliang hajrong ka yung hospital ha Pakistan. Ha wa kamtæ wa leh noh ki ya kiti ki met yap kamtæ, wei i yi thmu ki chalendet? Tæ ton ap ya kani ka khubor haduh wa kut, khnang wa yow tip i ya iwa sakhiat. Tæ chwa wow sdang i cha ki khubor, lada ym pu em u dep phi u subscribe ya u new channel, sniawbha i subscribe, wei ngat ha u tu bell wa em heitu, khnang wa yow pteiñ choh choh phi u yoh ya ki khubor wa thymme. Tæ ton sdang i cha ki khubor. Ha i wi ni i jia wa sniaw ma haduh katæ katæ iwa da jia ha Pakistan, hei wa da chem dang tam 200 tylli ki met yap hajrong yung, namo ha rooftop yong ka wi ka hospital wa tip kam ka Nishtar Hospital. Hadien wa da bna pyrthai chaphang ini lyngba ki video kiwa da por ha ki rynsan social media, u Chief Minister ka Pakistan da lai u cha katæ ka hospital yow tip ya iwa sakhiat, wei manda poi heitæ, o leh da phylla u wow yo ya ki met yap da ki spah tylli kiwa thiah cha madan hajrong yung yong katæ ka hospital. Kani ka hospital toh kawa em ha Multan, wei toh leh kawa jngai 350 kilometer na Lahore. Kini ki met yap ymtoh du kiwa khlem sula khlem that, tangwa kini ki met yap ym em nood em khliang de ki leh, da em kiwa da kboh ki na rupai, na kpoh, wei da em leh kiwa da mih sner chalait. Wei hei ya toh wa ini ka takit dang lai ko chakhmat, kat wa ym tip kiwa sai ki ya ki dep tæ dai ki ki ne, wa bam ka khliang ka lat ap ki ne. Tangwa uwi ni kiwa hikai ka Nishtar Hospital University, da ong u wa kini ki met yap toh kiwa da pynemkam da ki khynnah puræ doctor, hei wow puræ namo wow leh experiment. U Chief Minister ka Pakistan da khana u, wa hadien wa da poi u ha katæ ka hospital, da phah wai u ya ka wi ka dwar wow lai cha jrong yung ha kiwa kreh katæ ka hospital, tangwa ym mut ki u ben u wai ya katæ ka dwar, kamtæ da ong u ya kiwa lada ym wai ki, u ujor FIR u ki, kamtæ da wai ki. Wei manda psiah chaite da chem ki ym duna ya 200 tylli ki met yap wa thiah cha madan khlem sula khlem that, wei wat i met yap yong ki kynthai leh, ym em u tymphong that ki ki. Wei manda kylli u na ki doctor wa kreh ha katæ ka hospital, da ong kiwa kiti ki met yap toh ki met yap wa ym em wa wan kam, namo ki met yap wa ym tipmit, kiwa da yoh ki na ki chnat pulit. Da ong ki leh wa kini ki met yap toh kiwa da sdang u put, kamtæ da booh ya ki cha jrong yung yow yoh ki khynnah wa puræ doctor u leh experiment ha ki bynta wa phær wa phær. Hadien wa da viral i video ha ki rynsan social media, da em kiwa ong wa da booh ki ya kiti ki met yap ha jrong yung yow yoh ki khliang ki lat ap ki u bam, wei da em leh kiwa ong wa ye u man wa kiti ki met yap toh ki yong kiwa ha yung ha sem yong ki, kiwa da wiar wei kiwa ym pu em u chem ki haduh kini ki sngi. Neiliang u Chief Minister ka Pakistan da phah thang noh u ya kiti ki met yap, wei da phah pynchitom u leh ya kiwa kreh ha katæ ka hospital, kiwa da em kti wow noh roi ya kiti ki met yap, la kamwa ymtoh de i met yap yong ki para mynsien.